İsa o adamlar için ki ez saleh oldiklarına tekke etmişlerdi o baqqı adamları kiçik sayıllardı, bu meseli çekti. İki adam gettiler mabede ta dua edeler. Birisi bir Farisi firqasınıñ alemiydi o, o birisi bir bacyığan edi. O Farisi ayaq başında turdı o ezinen bele dua etti: Ey Tare, seni şükr edirem ki ayrı adamlarlayn halq çapan, insafsız, zinakar ve ya hatta bu bacyığanlayn deylem. Haftede iki defe oruç tutiram o ele olan ki hüküm olmuş, har neden ki ele getirem, onda birini veyrem. Ama o bacyığan iraq turdı o hatta giye de baqmadı. O ez deşine vura vura deyrdi: Ey Tare, men günahkara rahm et. Size deyrem ki bu bacyığan bağışlandı o evine getti, ne o Farisi. Çünki har kes ki ezini icelede, alçaq olar. Ama har kes ki ezini alçaq ede, icelener. Halq hatta kumuca uşaqları de İsa yanına getirirlerdi ta İsa uşaqlar üstüne el qoya o olara bereket vere. Şagirtler bunı gerenne oları heylediler. Ama İsa uşaqları ez yanına çağırdı o dedi: Qoyıñs ta uşaqlar menim yanıma geleller o olarıñ cılosını tutmayıñs. Çünki Tare padişahlığı beleyn adamlarıñdır. Gerçeğini size deyrem, har kes Tare padişahlığını bir kumuca uşaqlayn qabul etmeye, hiç zaman oraya girmez.